Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua fai kumikumiaga e faahi gahua leoleo ke he mate fakalutukia he taha tagata evaeva. Ko e taha peleoafi ne kua tō ai ke he vao ke he hala ki Lakepa, ne kua fai kumikumiaga ki ai e faahi gahua leoleo ke he magaaho nei. Kua fakailoa ai he Fakatufono e amanakiaga ke hoko mai e taha fenoga he takitaki ko e Prime Minister ko John Key. Fakatumau e tau ole he faahi gahua malolō hila ke he tau tagata ke tukutuku hifo e fakaaogaaga he malolō hila, ka e gahua ke fakamau e taha enisini. Ne taute e falu a tau fakaakoaga ma e tau tagata gahua ke he tau filisa, puha momoko, mo e tau aircon, hagaao ia ke he falu a tau kese mo e tau koloa foou ke fakaaoga. Kua fai tala nei kua moua mai ha ko e taha tagata evaeva mai ke he motu, kua mate fakalutukia ia ke he fale tali fenoga i Matavai Resort. Ko e tagata taane, fuafua ko e 50 ma ga e tau moui, ne hoko mai ai he motu ko Niu Silani. Talahau ai e ia e hukui takitaki leoleo ko Gregory Harding, kua fai fakailoaaga a lautolu ne kua moua ai ke he pogipogi ni nei. Ha kua iloa ko e tagata mai i Niu Silani, kua gahua kau fakalataha a lautolu mo e Komisina Tokoluga Niu Silani, ke fai fakatokaaga fakalataha mo e eseni kautaha vakalele Peleni's Travel, ke maeke ke liuaki atu haana tino ki Niu Silani he vakalele he aho nei. Nākai maeke ke fakailoa haana higoa, po ke ha vala tala foki, hagaao ke he mena nei ne kua tupu, ato fakailoa atu ai ke he haana tau magafaoa. Ko e magaaho nei kua fakatali atu ai ke he tau kumikumiaga mai he New Zealand Coroner. Ko e taha peleoafi ne kua tō ai ke he vao ke he pogipogi Aho Tapu, hane fai kumikumi e faahi gahua leoleo ki ai. Kua iloa mai kua tupu e lekua nei, ke he puhala tū tata atu ai ki Niu Fela, he vahā loto ha Alofi mo Lakepa. Pehē mai e faahi gahua leoleo, tokoua e tagata ne kua heke i loto he peleoafi ke he magaaho ne kua tō ke he uluvao, mo e nākai fai pakia lahi, ka e monuina ha kua momoui agaia. Nākai maeke ke fakalaulahi hagaao ia ke he tau kakano ne kua tō e motokā nei ke he vao, po ke fai hokotaki nakai ke ia ne kua fakaholo, ha kua tumau agaia e tau kumikumiaga nākai la maopoopo ia ke he magaaho nei. Ka e onoono atu ai ke he peleoafi nei, kua lahi mahaki e malona mo e to nākai maeke ke liu ke fakaaoga. Kua amanaki e takitaki he motu ko Niu Silani ko John Key, ke takitaki ai e taha matakau ke fenoga mai ke he atu Pasifika, ko e taha vala nei he Pacific Mission 2014, ne kua fa mahani ke taute e lagataha he tau. Ko e fenoga nei ke 5 e aho, he o viko ai ke he tau motu ko Samoa, Toga mo Niue, mo e kua lahi e fiafia he matua palemia, ha kua maeke ke fai fakaholoaga ke fakatokatoka ma e fenoga nei. Lahi e fiafia ha kua fakailoa kua amanaki a tautolu ke fakafeleveia mo e Prime Minister John Key he tapu ka hau. Hoko mai he Aho Lotu ke fakatutala ai mo e Fakatufono Niue. Ka e ha i ai foki e tau tagata tuga ni e fa mahani a lautolu ke o mai he lagataha he tau, ke ahiahi mai ke he tau motu he atu Pasifika. Ti ha i ai e tau ekepule, tau tagata he private sector. Ti pihia foki ni mo e falu a tagata ne kua amaamanaki ke o mai, lafi ki ai mo e tau tagata tohi tala, ke kitia ai mo e iloa ai e tau fakatokatokaaga ha tautolu ke lata mo e tau tupe ne foaki mai Niu Silani, lagomatai ke he tau gahua ha tautolu kautū. Ti ha magaaho nei, amaamanaki a mautolu ke taute e tau fakaholoaga ke kau fakalataha ai a mautolu oti, tautolu oti he motu nei, ke fakatutala ai mo lautolu oti, ka o mai ai. Manako ke uta a lautolu ke fakakite hafa Niue, ai maeke a tautolu ke o viko oti a mena taha nei, ke o hake hala Lakepa, ke o mai hala Toga, ke kitia ai he Fakatufono Niu Silani e tau tupe ha lautolu ne fakamole, mo e tau tagata ia he fono ekepule Niu Silani, ke kitia e lautolu e tau tupe fakamole, ke lata mo e tau puhala tū, tau hila, tau vai, mo e telecoms ha tautolu he motu nei, mo e tau tupe foki ne foaki mai ke lata mo e tau aoga, fale gagao. Tau mena oti ia, ha ko e mena fa nimo e tautolu falu magaaho ko e tau tupe ne lagomatai mai Niu Silani, tali mai he ha tautolu a kamataaga fakafetuiaga, hoko mai ke he magaaho nei, maeke ia tautolu ke moua e tau monuina nei ke lata mo e ha tautolu a kautū. Ti kua pihia e tau amanakiaga ha mautolu, fakatutala ai mo e Prime Minister Key, ti pihia foki ni mo e tau ekepule mo e tau tagata ne kua fakalataha mai he matakau ia. Ko e amanakiaga ke toko 40 e tagata ka o mai fakalataha mo ia. Ko e fenoga nei kua fakatoka ke o atu fakamua ki Samoa, ke kau fakalataha ke he fakafiafia pule fakamotu tū tokotaha Samoa, ke 52 aki. Amanaki foki a lautolu ke o atu ai ke he falu tau matakavi ne kua lauia ai ke he peau tolotua he tau 2009, pihia foki mo e afā ko Evan he tau 2012, ne lahi e lagomatai tupe ha Niu Silani ki ai. To matutaki atu foki ke he motu ko Toga, to hohoko mai ai ki Niue, mo e ha ha i ai foki e tau manako he Fakatufono Niue ke kau fakalataha e motu ke mau amanaki ke lata mo e fenoga ia. Manako ke uiina oti e tau ekepule ha tautolu, Kapeneta, ekepule, mo e tau tagata gahua, tau takitaki he faahi gahua fakatufono, tau boards, Niue Chamber of Commerce, mo e tau community, tau ekalesia, ke o mai ai, ke fakatutala auloa ai mo lautolu ne o mai. Ti ko e taha kakano ia ne taute e takai ke o oti a mautolu ke fakatutala he pasi, fakatutala he tau mena ne kitia ai, mo e fakatutala ai mo ia ka o mai ke fakatutala ke he fale fono. Ti manako lahi au ke o oti a mautolu, ka e ua pehē o ne fano mai, ka e nonofo a tautolu ka ha tuga e fa mahani. O oti ni he tau pasi, kumi ni ke loga e pasi kua hane, e tagata mai ke fakaholo vaka, fano ke uta e takai nei, ke kitia ai e lautolu mo e fakatutala ai ka o he hala e falu a mena ha tautolu ne mahuiga lahi he magaaho nei, mo e fiafia e tau tagata ke o mai ke kitia, mo e fiafia foki ni a tautolu ke fakakite mo e himo ki ai he ha tautolu a kautū. Kua lahi e mahuiga he tau fenoga pehē nei ke lata mo e fakamalolō e tau fakafetuiaga ha Niu Silani mo Niue, mo e tuku atu foki e tau manako he tau motu ne ua ke lata mo e fakalaulahiaga he tau lagomatai. Ko e fenoga ha John Key to hoko mai ai ke he motu, ke he Aho Lotu he faahi tapu ka hau, ke taha ni e aho. Ko e tau manako he faahi malolō hila ke ole atu ke he tau tagata ke tukutuku hifo e fakaaogaaga he hila, ha kua lali ke tumau e malolō hila mai ke he tau inisini ne ua ke he fale hila, ato mau e taha foki e inisini. Ko e faahi malolō hila ne ha i ai fā e inisini tāvili malolō hila kua fakagahua ke lata mo e tau malolō hila he motu. Ne pehē mai e takitaki ko Speedo Hetutu, ko e taha e inisini fakagahua ai ke 24 e tulā he aho. Taha foki e inisini ka fakamoui, kaeke kua lahi mahaki e fakaaoga. Ko e inisini ke toluaki mo paletua ki ai, ka nākai moui e inisini ke uaaki. Ti ko e inisini ke fāaki ne kua maeke ai ke fakafoou ai e tau oela mo e tau filatā ke mole fakagahua ke he 250 e tulā. Ka ko e lekua ke he ua e faahi tapu kua mole atu, kua ua e inisini ne kua fai lekua, mo e kua nākai gahuahua. Kua lali ai e tau tagata gahua he fale malolō hila mo e tau lagomatai mai he kautaha Gough Gough and Hamer, ka kua nākai mau. Ko e kakano haia kua gahua ki ai e tau tagata he faahi malolō hila ke he tau loto pō ke hoko atu ai foki he matahola 3 he pogipogi ke tamate ai e inisini, mo e fakafoou ai foki e oela mo e tau filatā ne kua ta hifo mai e tau malolō hila ke fakaaoga. Pete ia kua amanaki ai kua hoko mai e taha pulotu engineer mai he Gough Gough and Hamer ke he aho nei, ke gahua mo e matakau gahua hila, ke fakamaumau e falu a tau vala, ke maeke foki ke fakagahua e inisini ke toluaki. Talahau ai Mr Hetutu, tali mai he fakailoa atu ai ke he tau tagata ke lagomatai ke tuku hifo e fakaaogaaga he hila, kua fuafua ko e 20 e kilowatts ne kua maeke ke fakahao mai. Ko e fakatai a ia ke he malolō hila ne kua fakaaoga ai he taha e maaga tote. Ko e fakakiteaga nei he talahau ia, kua maeke e faahi gahua mo e motu ke kau fakalataha, ke tuku hifo e tau malolō hila ke he tau magaaho hagahaga kelea pehē nei. Tumau agaia foki ha lautolu tau ole ke fakatumau ke tukutuku hifo e fakaaogaaga ke he malolō hila, to liu maopoopo e inisini he faahi gahua. Ko e faahi tapu kua mole ne taute e falu a tau fakaakoaga ke lata mo e tau tagata gahua ke he tau koloa tuga e tau filisa mo e tau air condition, ke fai onoonoaga ke he uta keheaga he tau kese kona ne kua moumou e ie puipui he lalolagi, po ke ozone. Ko e matagahua nei ne kua fakamatapatu ai ke toko 12 e atu motu he Pasifika, mo e kua maeke ai he faahi gahua takatakai motu ke lagomatai atu ai ke fakatokatoka e tau fakaakoaga. He tau fakaholoaga he tau tau kua mole, ke lali ke uta kehe, ke ua liuaki mai ha kese kona ke he motu nei ne kua fakakelea aki ha e takatakai motu po ke pulagi likoliko ha tautolu. Ti kua fita e tau mena ia he hokotia ki ai e matagahua he faahi gahua. Ko e magaaho nei, ko e onoono e faahi gahua ka ha e magaaho nei, ke he fakaakoaga ke he tau technician, ke he tau puhala, ke he tau kese foou ka ta mai, ne kua amanaki ke ta mai, ke hukui aki e tau kese ia kua uta kehe mai he he loga e tau filisa. So ko e taha fakaakoaga ha mautolu he ua e aho ē, ko e o atu ke lali ke fakakite e puhala ka ha ke uta kehe mai e tau kese kona i loto he falu a filisa lalahi. Fai filisa agaia ni ne ha ha i ai e tau kese nei he magaaho nei, ha ko e mena nākai maeke ke fakatoka noa ka e tau kese ia ke he pulagi. Ha ko e konahia mo e maeke moumou e ie puipui. Ko e maeke ni ke uta kehe mai, ti tuku ai ki loto he tau fua kese pauaki. Mo e amanaki ke ta atu ke moumou ai ke he kautū ki Australia he tau magaaho i mua. Talahau he takitaki gahua he faahi gahua takatakai motu ko Sauni Togatule, ko e lali ke gahua auloa foki mo e tau mau koloa ne kua fa ta mai e tau filisa, po ke tau puha momoko ke he motu, ke he tau koloa mo e tau kesi foou ne kua hagahaga mitaki. Ko e tau hokotaki foki ne kua moua ha ko e tau malolō hila mo e tau tupe fakamole foki, laulahi ko e 60 ke he 80 e pasene kua fakamole ke lata mo e tau hila he tau puha fakamomoko, mo e manako ai ke fakaako ke he tau puhala foou, tau koloa, mo e tau kesi foou foki ne kua maeke ke fakaaoga ke tukutuku hifo e tau tupe fakamole ia. Tuga nei ke he fakaakoaga ia ha mautolu, nākai ni ko e tagata ne hoko mai, ka e ha ha i ai foki loga e tau koloa ne kua foaki mai foki he matakau nei he UNEP, ke lagomatai aki a lautolu e tau technician, ke fakaholo e gahua ha lautolu ka ha mo e mukamuka. Ti manatu ka ke tuku atu e tau fakaaue ke he matakau he UNEP, mo lautolu foki ke he Global Environment Facility ne foaki mai e tau koloa nei. E amanaki ka ha ke tuku atu falu a koloa ke lagomatai ke he tau gahua he tau technician. Ka e ha ha i ai foki ni falu a koloa ne kua amanaki ke toka hifo ni ke he levekiaga he faahi gahua, ke o mai a lautolu ka ha ke uta ke fakaaoga he tau matagahua nei. Ko e matagahua nei ne kua fai lagomataiaga mai he United Nations Environment Programme, fakalataha ai foki mo e Global Environment Facility, ke fakatupe ai foki falu a tau koloa mo fakaaoga ma e tau gahua mo e tau puhala foou ne kua maeke ke fakagahua. Pihia e tau vala tala tutupu ne kua moua mai ke lata mo e afiafi nei, amanaki ke liliu ke feleveia pehē nei foki ke he afiafi Aho Lotu. Kia nonofo ā, monuina e pō, to liliu a tautolu ke feleveia. Monuina e pō.